Mari mari kom pu che, mari mari kom lamngen, pu peñi, pu lamngen. Fewla may mülepaiñ ta tüfachi wellin mew, fey amulnieafiyiñ ta tüfachi ngütram. Fey mapun mew llituay taiñ ngütram. Chumli ta tüfachi dungu, iñchiñ taiñ mapu dungu mu feypiaiñ ta tüfey. Wünelu mu feypian, fey ta iñchiñ taiñ mapu dungu mu ta müley ta tüfachi mulu mapu mu pingi ta tüfi, tüfachi nga yechi nga kuyfike nga üy mapunke tripalu iñchiñ taiñ kewün. Iñchiñ tañi kewün ka femngechi llemay wichuli tañi chengen, wentrungen, domongen tüfachi mapu mew. Welu ka femngechi llemay feypiafun ta tüfi, tüfachi trokiñ mulu mapu feypingelu, fey ta mülekefuy, müli ka müleay itrofill dungu, fey ta regle trokiñ iñchiñ taiñ mapunche trokiñ nga müli ta tüfachi mapu mew. Welu fantepulu mew feypiafuiñ ta ka, fey müli ta 1000 che llituy ka puwi iñchiñ taiñ mapuchengen tüfachi trokiñ mapu, mulu mapu, fey ta puwi ta 4000 che feypiafuiñ ta wirintukun dungu mu ta feypilelu ta tüfi. Iñchiñ tañi mapuchengen nüwleiñ ta mapu mew feypiafuiñ. Müli ta antü, müli ta küyen, müli ta wangülen llemay, müli ta tüfachi wingkulentu, deüñentu, müli itrofill nga mongen tüfachi mapu mew, tüfachi nag mapu mu, chew tañi mülemum iñchiñ. Fey mapu dungu mu tripaki tüfachi lelfün mew, tüfachi nag mapu mu, chew tañi mülemum ta iñchiñ. Fey mu ta itrofill awkiñ dungu tripaki, yekifi ta tüfachi kürüf llemay tañi küme allküal kom iñchiñ llemay, tañi küme rulpakewünal, tañi küme yechi nga tañi iyael, ka femngechi llemay tañi ngoymanoael ta tüfachi mapuche dungu feypiafuiñ iñchiñ. Fey ka müten pu peñi, pu lamngen, fantepuwi ta tüfachi pichin trokiñ ngütram. Mari mari pu lamngen, fachantü may chillkatuaiñ mapuche chalin. Chalin es el acto de saludar. Chalitun, saludarse repetidamente. Chaliwün es un saludo recíproco. A continuación veremos los tipos de saludo. Mari mari kom pu peñi, pu lamngen, fachantü may kimafiyiñ chem am ta chalin. Chalin wünelu mu ta feypian kiñe mankuwü ta chalin. ¿Chumngechi nga chalingeki ta tüfachi mapu mew? Mankuwü mew, tüfa man pingeki, mankuwü. ¿Iney am ta chaliafun ta tüfi? Chaliafun kiñe pichi wentru, pichi domo, pu wekeche llemay, ka femngechi chaliafun kiñe mankuwü mu pu füchakeche ka kiñe kushekeche. Fey ka müten pu peñi, pu lamngen. Mari mari lamngen. Mari mari lamngen. Iñche ta Llobet Kolikewniela pingen. Feley lamngen. Eymi kay lamngen, ¿iney pingeymi? Iñche ta Rodrigo Marinawel pingen, lamngen. Feley lamngen. Fachantü may nütramkayu mapuche chalin. Feley lamngen. El concepto de chalin significa saludo. Chalitun, saludar reiteradamente. Chaliwün es un saludo recíproco, es decir, mutuo. A continuación veremos los tipos de chalin. Feley lamngen. Mari mari lamngen. Mari mari lamngen. ¿Chumleymi? Külfünlen lamngen. Kümelen lamngen. ¿Eymi kay lamngen? Iñche kafey lamngen. Küme dungu lamngen. Fey tati. Fey llemay. Mari mari chaw. Mari mari papay. ¿Külfünküleymi? Külfünlen papay. ¿Eymi kay papay? ¿Chumlefuymi am? Iñche kafey lamngen. Külfünkülen tati. Küme dungu papay. Fey tati. Mari mari, papay. Mari mari, chaw. ¿Chumleymi, papay? Külfünkülen tati, ¿eymi kay? Ka fey külfünleyngün tañi pu reñma. ¿Chew mapu küpaymi, papay? Botrolwe lamngen, Labranza püle. ¿Eymi kay? Iñche tañi lof ta feypingi ta Tralkan Mawida, papay. Ah, feley. Mari mari, ñaña. Mari mari, chacha. ¿Chem mew küdawkeymi, ñaña? Temuko püle. ¿Chem küdaw mu inakeymi? Chillkatufengen. ¿Eymi kay, chacha? Iñche ta rukafe, lamngen, rukaken ta tüfi. Fewla may, kom pu che, pu peñi, pu lamngen, peafiyiñ ka rulpakewünafiyiñ tüfachi wirin feypilelu l. Fey amulnieafiyiñ tüfachi rulpakewün. Fey lafken, lewfü, lil, lame, lükay. Fewla may, peafiyiñ ka rulpafiyiñ tüfachi wirin dungu feypilelu wingkadungun mu ll. Rulpakewünün, llümllüm, llüfkeñ, llepü, kulliñ, kawell, kullkull, mallupoñi. Fey ka müten pu peñi, pu lamngen. Fey wüla kom pu peñi, kom pu lamngen, peafiyiñ ka rulpakewünafiyiñ ti wingka wirin ü feypilelu. Rulpakewünün, üñüm, ümi, ülkantun, kalül, mamüll. Fey ka müten kom pu peñi, pu lamngen.